بفک شوخا جوانی اگہ نی پیر مسس، مفک دارو دوا اٹ پدا رخسار زیبا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گدان براہوئی ٹی تمام ہروک بروکا ناظرین آتے اسلم شاکر نا سلام مرے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سلیپک حسن و صورت چڑہ اے یار زیبا۔ سلیپک حسن و صورت چڑہ اے یار زیبا، پدا زیبا خننگپک نما سینگار زیبا۔ سلیپک حسن و صورت چڑہ اے یار زیبا، پدا زیبا خننگپک نما سینگار زیبا۔ بفک شوخا جوانی اگہ نی پیر مسس۔ بفک شوخا جوانی اگہ نی پیر مسس، مفک دارو دوا اٹ پدا رخسار زیبا۔ بفک شوخا جوانی اگہ نی پیر مسس، مفک دارو دوا اٹ پدا رخسار زیبا۔ بفک شوخا جوانی اگہ نی پیر مسس، مفک دارو دوا اٹ پدا رخسار زیبا۔ مونی لکھانٹ کہ اخس نی ناز کیسہ زرس ہر زندگی آ۔ اخس نی ناز کیسہ زرس ہر زندگی آ، ختم مسک ہراتم بفک دا وار زیبا۔ واہ، واہ، واہ۔ مثال اٹ برف اسے نا ارے دا زیب و زینت۔ مثال اٹ برف اسے نا ارے دا زیب و زینت، ہراتم دیر مسک مرو بیکار زیبا۔ واہ، واہ، واہ۔ منتوار۔ مثال اٹ برف اسے نا ارے دا زیب و زینت۔ مثال اٹ برف اسے نا ارے دا زیب و زینت، ہراتم دیر مسک مرو بیکار زیبا۔ مقطع عرض ءِ کہ افن ہوش و سار اٹ ظہور صابر و تینا۔ کہ افن ہوش و سار اٹ ظہور صابر و تینا، خنانن روشنی تے اریم بے سار زیبا۔